พี่น้อง หมอลำน้องใหม่เกรียงไกรอิสานศิลป์ หมอลำชุมแพ หมอลำชุมแพ โดยการนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เกรียงไกร ปัญญาประเสริฐกุล หรือว่าบอสจีเทค และบอสตั้ม พี่น้องเอ๋ย เขาเจ้าเปิดรับสมัครบุคลากร บ่ว่าสิเป็นหมอลำ พิธีกร แดนเซอร์ นักร้อง อะไรทำไมหลายตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 24 กุมภาพันธ์ มีคนสนใจหลายๆ สมัครเข้าทางออนไลน์ 3,500 คน ป๊าด โพดโผบักโมบักแตง สนใจคักสนใจแน่ หลังจากนั้นเขาเจ้าก็ประกาศผลในเย็นของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 พี่น้องเอ๋ย แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนที่ให้ความสนใจ พะนะว่า บอสจีเทค หรือว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เกรียงไกร แล้วขอบคุณกระแสตอบรับมากมายดีมากๆ เลย ยังยืนยันว่าเกรียงไกรอิสานศิลป์ไม่มีงานยก งานยกหมายความว่า หัวหน้าเนี่ย หัวหน้าหมอลำเนี่ย จ้างลูกน้องเนี่ย จ้าง 6 วัน วันที่ 7 จะฟรีไม่จ่าย เขาเรียกว่าหกยกหนึ่ง หรือว่าจ้าง 7 วัน วันที่ 8 ไม่จ่าย คือเจ็ดยกหนึ่ง แต่ว่าเกรียงไกรอิสานศิลป์บ่มีงานยก แต่ว่าหมอลำรุ่นเก่าๆ คณะเก่าๆ บางคณะยังมีงานยกอยู่ แต่ว่าเกรียงไกรอิสานศิลป์ยืนยันว่าไม่มีงานยก และการันตี 150 งานต่อฤดูกาล แม้นว่าไม่มีงาน เราจ่ายขั้นต่ำ 500 บาท พุ้นนะ ปาดโธ่ ก็เลยได้รับความสนใจอย่างมากมายพี่น้อง หลังจากประกาศผลผู้เข้ารอบออนไลน์ไปในวันที่ 28 บัดนี้สิมีมาออดิชั่นกันในวันที่ 22 23 และ 27 แบ่งเป็นสามสาย สาย A สาย A สาย B นี่จะเป็นนักร้อง พิธีกร หมอลำ สาย A นี่สิมาออดิชั่นในวันที่ 22 มีนา 2568 สาย B เนี่ย ก็สิมาออดิชั่นในวันที่ 23 มีนา 22 23 จะเป็นการออดิชั่นนักร้อง หมอลำ พิธีกร ส่วนวันที่ 27 เมษาจะเป็นการออดิชั่นของแดนเซอร์ พี่น้องเอ๋ย โอ้โห อย่างดุเดือดเลย และ FC ทั้งหลาย กองเชียร์ทั้งหลาย สามารถไปเชียร์ได้ถึงขอบสนามขอบเวทีเลยนะ ม่วนกุ๊บเลย ผู้ใดบ่ไปเพิ่นสิไลฟ์สดให้เบิ่ง คันอยากไป ไปที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน อยู่ด้านหลังของโลตัสชุมแพ ไปชุมแพไปนำกัน พี่น้องไปนำกัน คันผู้ใดบ่ไปสิมีการไลฟ์สดให้เบิ่ง เพิ่นก็มีการนับย้อนหลัง เหลืออีกเก้ามื้อเด้อ เหลืออีกแปดมื้อเด้อ เหลืออีกเจ็ดมื้อเด้อ เหลืออีกหกมื้อเด้อ เหลืออีกห้ามื้อเด้อ แล้วก็เหลืออีกสี่มื้อพี่น้อง มันสิเป็นมื้อออดิชั่น 22 23 เนี่ย สิเป็นการออดิชั่นนักร้อง ออดิชั่นหมอลำ ออดิชั่นพิธีกร ข้อยก็สิไปออดิชั่นเนาะ ข้อยก็เข้ารอบเนาะ ข้อยสิไปออดิชั่นนำเพิ่นอยู่เนี่ย ข้อยรับบทเป็นหมอลำผู้เฒ่า พี่น้อง หมอลำชุมแพ หมอลำเกรียงไกรอิสานศิลป์ จักเก้ากำ ข้อยนี่เป็นหมอลำผู้เฒ่าเนาไพรกลางป่า มีภรรยากับภรรยาเฒ่าๆ ทั้งลูกเต้าก็บ่มี มาลำได้เทื่อนี้ขึ้นกับหมอลำคณะเกรียงไกรอิสานศิลป์ เคยได้ยินบ่น้อ หมอลำชุมแพให้แลมองมาทางพี่ ดีบ่ดีให้ลองดูบ้าง สิเอาผลงานมาประจักษ์ให้ทุกท่านได้แนมเบิ่ง ของดีสิตั้งอยู่เบิ่งเกิ่ง เกรียงไกรอิสานศิลป์เด้อพี่น้อง ให้รอจ้องนั่งฟัง โอ้ย ข้อยม่วนไปตะพึดตะพือ หมอลำชุมแพ ข้อยสิไปออดิชั่น 22 23 พ้อกันอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยเยอรมันชุมแพ หลังโลตัสชุมแพเด้อ เป็นการคัดเลือกอันบุคลากรเข้าสู่หมอลำคณะเกรียงไกรอิสานศิลป์ พี่น้อง โอ้ย เราทุ่มอย่างจังเด้อ บอสจีเทค บอสตั้ม ดูแลอย่างดีเลย หม่องอยู่หม่องเซา พี่น้อง ตั้งแต่อันอาณาจักรเพิ่นกันกับทุ่มไป 50 ล้าน เคียงนอนเนี่ย เราเอาหมอนเอาอะไรทำไม 2 ล้าน ค่าอะไรทำไมอีกหลายอย่าง ข้อยเว้าไปแล้ว คลิปก่อนๆ ซุมเจ้าไปเปิดเบิ่ง มันสวัสดิการดีเยี่ยม ใครก็เลยได้รับความสนใจ คนไปสมัคร 3,500 คน โพดโผบักโมบักแตงบักอึบักโตน 22 23 ไปม่วนกันกว่า อยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยเยอรมันชุมแพ โอ้ย เว้าหลายกะเลียนม่วน เอาซ้ำนี่ล่ะ ข้อยสิฟ้าวไปออดิชั่น พี่น้อง เสียงอึ่งคนเก่ามาเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ